Dál galgat gullat ges áhku ja ádjá geahčen. Ja galgat gullat gii lea doppe. Lea álo hui somá vuolgit áhku ja ádjá lusa. Dál leigga ge Hánsa guovttos Márehiin vuot ráhkkaneamen idjadit sudno geahčen. Maid son soai muitaleaba dán háve, lohká Hánsa. Sudnos lea várra stuorra máinnaslávka mii ain rahpasa ja ii ge oba guorran ge, leaikkastallá Máret. Lei buorre go lei vahkkoloahppa, eaba ge dárbbašan doapmat. Soai leigga juomežagat, riegádan seamma beaivvi ja leigga moadde mánu jo skuvlla vázzán seamma luohkás. Soai dovddaiga nummáriid ja bustávaid, muhto lei gal viehka váttis daid oktii bidjat. Ding dong, ding dong, čuojahii go Hánsa deaddilii uksabiellu olggobealde. Áhkku lei seammás uvssas ja rabastii dan gitta niehkái, reaškihii ja dohppii sudno birra. Eadni go buvttii dudno? Son lei várra rámbuvrii jođus. Gal lea juo somá go bođiide. Mii dáidit maid fitnat gávppašeamen. Áhkku ozai burssa mii lei báhkka smávva ruđaiguin. Doai várra háliidahppi gávppašanruđa, lohká son. Máret oaččui 10-ruvnno ja 5 ruvdnobihtá. Hánsa ges oaččui 10-ruvnno ja 5-ruvnno. Soai geahčaiga áhkkui ja Hánsa imašta: Manne ba Márehis leat eanet ruđat? Sus leat guhtta ruđa ja mus leat dušše guokte. De fertii áhkku čilget ahte soai leaba ožžon seamma olu ruđa. Ja dainna sáhttá gávppašit seamma olu gálvvu. 5 ruvdnobihtá leat seamma olu go olles 5-ruvdno. Ja dasa lassin vel lea 10-ruvdno. Dál sii bidje ruđaid beavddi ala ja rehkenaste. Áddjá maid bođii ja attii ruđaid son maid. Hánsa guovttos Márehiin gal leigga duđavaččat go fuomášeigga iežaska ožžon juste seamma olu ruđa. Soai giittiiga ádjá ja áhku nuppi nu čábbát. Maŋŋel go leigga rámbuvrras boahtán, jearrá Máret: Maid mii dál bargat? Dan mii gal oaidnit, vástida áddjá. Dál han lea juo skábmamánu maŋimuš vahkku, lohká áhkku, ja lebbe kaleandara beavddi ala. Ja geahččat, njeallje vahku juovlaruohttaeahkedii. Juohke vahkus leat čieža beaivvi. Dat leat 28 beaivvi oktiibuot. Man olu lea 28, jearrá Hánsa. Áddjá čájeha buot 10 suorpma gieđaiguin. Jus mun ja doai bidjat seamma iežamet suorpmaid beavderavdii ja lohkat. Mun čiegan guokte suorpma beavderavdda vuollái. Oktiibuot šaddet 28 beaivvi. Nie ollu beaivvi lea juo juovlaruhttii. Dalle han lea nu guhká ain vuordit, šuohkiha Máret. Muhto áddjá, muital máttarádjá ja máttaráhku birra. Mo sii ávvudedje juovllaid dalle go don ledjet bártnáš? Áddjá lea gáfe juhkamin. Son joraha gohpu ja jurddaša: Ja dalle, gal lea juo guhkes áigi dassái. Goal mo dat leige? Go lahkona juovlaruohtta, de mii čorgiimet šilju. Juovlastállu han sáhtii iđistit meaddá ja coggalit mánáid sehkkii, jus eai čorgen. Máttaráddjá sahai ja čuolai Márehis muoraid. Čuolai issoras olu muoraid go juovlabasiid ii heiven murret. Mii mánát guttiimet sisa kássii dievva muoraid. Viesu fertiimet čorget ja láhti bassat. Ja máttaráhkku láibbui fiinna láibbiid. Dalle eai gávdnon nu olu njálgát ja herskot rámbuvrras. Ovddeš áiggi olbmuin ii lean juovlabeahci. Eai ge lean juovlaskeaŋkkat. Eai ba diet leat hui váivves juovllat, lohká Máret ja fanaha váivves-sáni. Mo lea dalle go lea váivi, jearrá áddjá. Don várra oaivvildat suivat. Suivadis juovllat fal, lohká Máret. Áddjá joatká: Mis lei álo maid barggaimet. Olgun stoagaimet, čierastalaimet, čiehkadastalaimet ja nu ain. Ja de beasaimet heasttain vuodjit márkanii. Mii finadeimmet girkus áhči ja eatni mielde. Doppe deaivvadeimmet eará mánáiguin ja de bohte oahpes olbmot ja fuolkkit minguin humadit. Sii han fitne min guossis ja ledje min guossit. Nu ahte juovlabasit manne nu jođánit ja dalle maid ledje basárat muhtumin. Dalle gal gusto dis ii lean suivat, vaikko ii lean TV ja buot eará mii mis lea, lohká Hánsa. Boradanáigi, diibmu lea kvárta váile 8, gullo áhkku gievkkanis. Iđđes fas skuvlii. Mis ii leat ihttin skuvla. Ihttin lea lávvordat. Manin galget buohkat hupmat skuvlla birra juohke sajis, lohká Hánsa. Skuvla lea danin vai dii oahppabehtet čállit, lohkat ja rehkenastit, lohká áddjá. Mánáguovttos eaba háliidan vuos ráhkkanišgoahtit seŋgii. Áddjá, man olu lea diibmu go lea kvárta váile 8? jearrá Hánsa. Dien mun ferten ihttin muitalit. Doai han áigubeahtti ovtta ija vel munno luhtte nohkastit. Fargga leigga Hánsa guovttos Márehiin seaŋggas. Áhkku logai unna bihtáža muhtun girjjis ja de lávllestii velá.